Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Ecche je issue-gan mui report guribatte ecchong, iyan olode Arunachalo Changma-unotte bari gombhir issue. Tumi social media dekko obol Modokkonala je bejal soler se issue-gano belai. Modokkonala adamottun pajjon Changmai Changlangor Deputy Commissioner-ore ekkan tara complain duon. Modokkonala 13 jon Changma family jigun oil drilling point je telo hatto jibe Modokkonala adamot suk peyon, ei siyot jigun 13 Changma families affected odon, ei sigunore tara against-e lekkon. Se 13 jon families-ottun 10 jon family-re tara hoyonne sigun bile illegal settler. DC-re request gocchon complain-anot tara ugure legal action nejebatte. Te se sidiyan tara lekkonne 31 tarik July 2023-ot. Se pajjon je complainant agon pajjon, sigun jigune tarare tara claim goron Village Management Committee Modokkonalar office bearer guri. Tara nangani olode Buddhodon Chakma, Gyanoban Chakma, Kamniranjan Chakma, Lankeshwar Chakma, aro Joydon Chakma. Drilling point-to Modokkonala adamot suk pa oye, se telo hatto, jiyot petroleum mining guribak. 13 family ei siyottun tara affected odon, hintu sorkare tarare hono proper compensation dibar no sar. Ei se jagat ei complain-an ikko ei pajjon manje tara against-e duon. Tara complain-anot lekkonne 13 family, 10 jon family jigun illegal settler, tara compensation claim gotton. Complain-anot aro tara hoyonne se tinjon original settler, se loge tara hoyekjon, tara olakke Ratnapur, Golokpur, Milanpur aro Dibanottun 30 bojor aggor tara Modokkonalat settle oyonni, siye tarare tara mane claim gottonne tara illegal settler. Te bagigunore arop lageyonne tara olakke illegal settler, tara 2004-5-ot Modokkonalat bocchonni illegally. Dain circle-ottun, Subansirittun aro hoyekko Assamottun ecchon. Sidiyan pene Deputy Commissioner Changlange action initiate gocche. Te 2 tarik August 2023-ot Daino EAC-bore direction di ekkan sidi leginei. Te je pajjon complainant-une jiyan arop lageyon siyan te verify gotto allegation-ani. Accordingly action lobatte. Te tumi bekkune hobor po je 13 jon affected families agon telo hatto enei, tara je jaga aro gaj baj jalloi, te sorkare tarare proper compensation no de hinei ba tarare siduor inhabitants guri recognize no gorer hinei, 20 tarik January 2022-ot Chakma Development Foundation of India, CDFI, National Human Rights Commission-ot ekkan complaint file gocche je 13 jon affected families agon, tara proper compensation pan pa guri as per LARR Act-o under-e. CDFI complaint-anot hoyede victim-une sidu surottun duri agon, jekke Changma-un idu Arunachalot migrate oyon. Tara hono jarot boi no agon, tara encroachers noi, jiyen Forest Department-e tarare hoi notice de eviction-otte. CDFI aro ekkan hoyede Modokkonala adaman already sorkare recognize gore, siyen governor-e notification issue gocche, Modokkonala nangan ekkan bodolene Modok Nong guri thoi diye, se siyen olode government recognized village, te siye tarare jodi evict gora oide properly tarare notice diye puribo, te aro LARR Act-o ijebe jingiri compensation pa oi, singiri guri tarare deyok guri. CDFI complaint-an NHRC-e register guri urai state government, aro Ministry of Petroleum and Natural Gas, Bharat sorkaror tarare notice issue gocche. Ei complaint-anot CDFI ekkan gom NHRC-ttun order nigile pacche, positive order, jiyot NHRC hoyede tarare proper compensation no de guri tarare eviction gora no obo. Jiyan Ministry of Petroleum and Natural Gas-e NHRC-re siyan report-o submit gocche, siyano basis-e NHRC-e ei order-an, positive order-an diye. Ei se jagat ikkunu ei complaint-an je pajjon manje legilak DC-re, iyene bek side guri diye je ekkan je protection elo, CDFI positive order-an nigiliye siyen puro sabotage oye. Tara sidiyanot je tara lekkon, jigun 13 jon families, affected families agon, sigun illegal settler guri tara, te ikkunu do state government-e already sai Changma-unore siyottun nigile dibar eviction notice already diye, hintu NHRC order-anot edok gulung song mane siyen eviction guri no patton. Te ei siyanot ekka puro CDFI je order-an nigiliye, sej oye. Te Modokkonalat je Changmare Changma hahi jiyen gotton, siyen hitte or? Edok bojor olo tara one thik age, iyen bekkune hobor pey tara moddhe hiju dondo age. Te hintu hodat guri je tara moddhe jiyen dispute age, siyeni hittey bidire hodani tara dondoan hittey ikkunu barenne nigili ejer, je complaint lega legi or, illegal settler hodon. Hoyekko manjor. Te sini ikkunu hitte or. Ei complaint-an ligibar akke ei pajjon manje, aro se bara hoyekjone, aro sejjon elak, hoyek maj akke tara Chief Secretary AAPSU-re aro Deputy Commissioner Changlang-ore ekkan complaint don, jiyot hoyonne tara 90 jon family jigun agon, Modokkonalar, sigun olakke illegal immigrant. Te hodat guri ikkunu hittey tara internal problem ani hittey bare ejer. Te siyan bujibatte amar ajol issue gan buja puribo, ei ini hittey soler, hoyekkani telo drilling point-o jekke sukta oye, sekkettun duri je development or sini amattun ekka buja puribo, te ami buji paribonge ei complaint ani hittey ikkunu gora or guri. Te root cause-an olode do je oil drilling project-ko, telo hatto, sibette or. Te telo hat mane siyot olode ek polla jodi operationalize oi, siyot tenga agon. Te amar hoyekko sidu local leaders, social activist, telo hatto ecche duri mane tara victim-uno sidu approach odonnoi. Hintu bidire bidire iyegan olode je tarar hingiri tara iyottun tenga hamebak, ekkan tara opportunity dekkon ei telo hatto enei. Jekke operationalize obo, siyot contract hebo. Even hoyekjone do iyen suno jiyede, hoyekko manje 30% team-unottun makkon judi tara compensation panne oi. Te ajol haronan olode iyen almost second Hollongi dokke oil drilling point-o enei. Bekkune tengattei ba tenga banebattei sini gotton. Te iyot olode hone hare bidire bidire buddhi der ba sidiyani honna legi der, hitte iyottun do tumi sidiyan dekko bol, siyot Bangla ni sign age, te tara do hono dole legi no janibak. Even jiyen last time Chief Secretary-re AAPSU-re don, siyeno lamba guri don. Te sini do hamakkai hono jone legi dedon. Arokkan arop age ba manuchune hodon, siyen olode CDFI mane gom order anni. Te CDFI ene hoyekjon manjor je tenga hamebar ekkan opportunity elo, siyan sej oinei CDFI-re arap ekkan sobi banei dibatte singiriyo iyan ekkan conspiracy, siyeno ekkan arop age. Hintu jidukko social activist sidu ei project-ko enei tarar solasol oye. Tara iyen babi nw patton oil project-ko enei judi ei 13 jon manuchchune without proper compensation ba tara rights-ani recognize nw oye guri judi eviction oi panne oi, je forest area-t agon guri encroach gocchon guri judi tara eviction notice-an nei oi, standing-e sedotte hiju hajar tenga ole pei paron. Hintu siyen do tara rights-an secure nw gorer. Te tara rights-ani judi secure nw oide oi, iye balokkani impact age. Ekkan olode overall bek Changma-uno ugure ei impact-an poribo. 13 jon families, tara proper compensation pan pa uri je ekkan tarare protection dena usit elo, jiyan CDFI try gocche NHRC jene aro gom order-o anni. Singiri hono jone sidu je ei project-ko enei dumro dumri gotton, tara siyan hono nw bhappon, tara olode just self interest-an age. Hingiri easy tenga baneba. Hoyekko amar je sidu local leaders agon, iben EAC office-ot meeting oye, tara siyot jenei officially admit gocchon in writing, record-ot age. Jiyot hoye tara pojoj 30 bojorottun dhuri agon, se tarare ekka doye gora ok, compensation de ok, se sidiyan tumi se pariba. Siyan mane iyan admit gorana, tara mane jaro jagat agon noi, jiyan forest department-e aro administration-e bar bar hoi. Ei sidiyanot jiyan tumi screen-anot degor bo. Ei je complaint-an dallon, siyanor impact hi oi pare Changma-unor, aro especially Modokkonala hullegunor. Bego first-e olode mui je umullo holung, CDFI je NHRC-ttun ekkan positive order nigiliye, siyan do sej oye, sabotage gore pa oye. Jingiri COVID-19-ot food grant pebatte je ekkan order ana oye, siyano sabotage gocchon hoyekko manje siduor. Ei singiri ei complaint-ano ei je pajjon manje Deputy Commissioner-e don, iyeno sabotage oye. Te ei je 13 jon affected families agon, tarar je ekkan NHRC-r protection-an elo, siyan sej oi gelogoi. Se order-an, se positive order-an ikkunu state government-e do noyo manibo, hitte te already tenga dibar no sai, as per LARR Act-o under-e. Tarare se jaganit encroach gocchon guri sorkare hoi. Hitte complaint-anot already tara illegal settler guri identify gora oye, te ekko illegal settler ole tarare hingiri compensation de obo. Tara anytime eviction notice do already yak iye don, jiyan CDFI NHRC jene siyan tara initiate guri no patton eviction. Ei siyan ikkunu ikko anytime tarare eviction guri paribak, siyan tara ikkunu bahut risk-ot agon. Third, iyot bana 13 jon affected families-nor impact no obo. Iyot puro Modokkonala hullegunor, adammegunor impact oi pare hittey. Sidiyanot jigune complaint don pajjon manje, tara nije hodonne tarayo 30 bojorottun duri Modokkonalat agon. Tara nijore nije claim golleyo tara legal settler guri. Hintu tara admit gottonne on record-ot, sidiyanot tara Ratnapur, Golokpur, sittun dibanottun tara ecchon. Se tarayo illegal settler. Siyan proof gore ei complaint ane. Te iyan sorkarore ekkan gom point de oye ei sidi ano through-ni. Te se loge ripple effects hi oi pare, jodokkani aro sanne jinit Forest Department-e hoi Changmaun illegally sidu encroach guri boi agon. Tararo risk age bobisodot. Jemon, for example, Shillong paharan age. Tarayo ei sidi an noi, ei complaint an noi, tarayo ikkunu risk-ot agon. Ikkunu question an olode bana ei pajjon manje ba jigune Chief Secretary AAPSU-re don nojon manje, tarayo responsible nai. Ei nije development or jene Changmaunore adversely effect guribo, bana tarayo jimmedar nai. Answer an olode yes, hintu equally jimmedar olode, responsible olakke amar somajot je sidu leaders-un agon, ette tara olode bup guri than, jekke janne issue eje tara no madon. For example, last time GB Council-e jekke tara Chief Secretary aro AAPSU-re sidi lekkon, sekke tarare iye guribatte jiguno ugure nojon manje complaint don illegal immigrant hoinei. Sigune GB Council-ore ekkan sidi don, issue-an solve guribatte, hintu GB Council-e solve guri no pare, ulta last-enni jigune complaint andon, tarare mane accuse baniye, tarattun hoyekkani document makke, NRC type style document, legacy document, te siyen tara solve guri no paron. Tara sin sekke jodi solve guri pattak, igunore hiju ekka jigune complaint don, Chief Secretary aro AAPSU-re, tara jodi issue-an solve guri pattak, e present ikko Deputy Commissioner-ore je sidi andon, siyen do arise no odun. Hitte tara duchan ba bulan ba siyen Changmaunor hondokke adverse effect oi pare, siyen jodi tara degei di pattak sekkene, at least ei sidi an do tara no legilak, tarare jodi bujei di je do, tara hoddur mane Changma dongso guribar je jat birodhi ham gocchon. Te iyeno hobor pagilun, tarare honna buddhi der, ba sidi ani tarare honna legi der, te sini akke duri hobor paje do sekkene jat birodhi hamani honna gorer, sigunore ami hobor pelongun, identify guri pallongun, jade bobissodot aro no oi pa guri ar. Te iyen noi je ei sidi an noi, je court-ot case soler, Madokkonala issue an noi, jagano pelai, siyano mane ekku weak oi jebogoi. Ete tara nije claim gotton tara sidu manuj noi. Tara barettun ecchon, Milanpur, Dharmapur ok ba Subansiri, jingiri lega age sidi anot, complaint anot. Sorkare do hono no hobo tumi legal, bagigun illegal. Te do hotte tumi bekkun illegal. Sidu encroach goccho jaga. Te siyan tara hitte buji no patton. Te siyanor hi haron oi pare? Te iyan lagede iyot do je hiju conspiracy age, igune je, jigune sidi ani lekkon, igunore hamakkai hono jone buddhi dedon ekkan, ba tara even iyeno rule out guri no pacche, tara sorkar loiyo mille agon obon, tara sorkari agent, sorkare ore tarare tenga poije der ei hamani guribatte. Nole hotat guri ini hingiri bare ei jebogoi, sidi lega legiyan. Te sejot jiyen oye iyen no pari, durbagyo Changma, Arunachalo Changma unotte, siyen ona usit no elo. Te suno mote complaint anor, DC e jiyen EAC re refer gocche action otte, siyen ikkunu verification soler. Iyot do bana e 13 jon jigun well drilling point otte jigun affected odon telo attotte, tara do haje compensation do haje duro hoda ikkunu. Bek adammebo risk-ot agon, anytime tara ugure eviction notice ei pare, tarare sorkare sittun nigile dibar sebo. Te tara loge loge bek Changmagun iyot adversely affected obak, hitte tumi already hobor po sorkare Changma Hajongunore relocate guribar sar. Ekkan dukko durbagyo iye olode, jigun amar sidu organization agon, jigune claim goron tara Changma Hajongo issue ani tara take up guribak, tara ekkore iyot juro agon. JAC ok ba CRD ok, except sara aro CDFI, hintu CDFI je hamani gore sini sabotage guribar san, jemon iyot positive NHRC-ttun jiyan CDFI nigili siyan sabotage guri don, ei pajjon manje. CDFI re tara durot ragibar san, hoyre tara nijeyo no goron. Ei siyan olode Arunachalo Changma Hajongunor ekkan tragedy. Iyan Arunachalot Changma Hajongunor dole guri babi sana usit, gombhir gurine future course of action, je complainant je iye siyen hingiri, siyen corrective measures hingiri lo jai, siyen babana usit bekkunor. Te iddur hoine ecche ei report-tan iyot mui sej gurim. Te bekkunore aro ekkola juju aro patturu juru.